Taytaycuna, mamaycuna, canan mä cay willapäquiynintsicta wiyacurishun. Huc jovenshi casacurinag, casacuricur shumag cawacurëcäyänag. Y nunanash yarpacachänag mana trabajun captin, pishipacurninna trabajo ashig mayllapapis yarquiyta. Tsaynöshi yarpacachärir yarqur eucunag trabajo ashig. Y caru marcatash eucunag. Tsay marcaman chärirshi tarinag huc trabajota huc patroncho. Tsay patronshi uryan qunag, chacranpis ricätsinag quiquinpag murunanpag y mas, pero patronta sirvinanpag, patronpa chacrancho uryananpag. Tsaynösh uryar qallaycunag. Uryacunag wata wata, wata tsarir, wata tsarir, wata tsarir. Y hasta 25 watayag uryapänag. Tsay 25 años uryarëcarnash yarpacachänag warminpag. ¿Imanörag warmï caycan? Aywacamushgä unaynatag. ¿Marcäpis imanörag caycan? Mejorga cuticushagchi warmïman, nishpa yarpacachärirnash patronta ninag: Tayta, marcäpa cutiquïtam yarpä. Warmïpis imanörag caycan, tsaychi uryapashgagta pagaycamanqui cuticunäpag, ninag. Patronnash ninag: Manam qillaynï cantsu paganagpag, ¿ima qillaytatag pagashgayqui? Niptinshi ninag: Pagamaptiqui, mana pagamaptiquipis cuticushagnam, tayta, ninag. ¿Imaytag cutiquïta yarpaycanqui? niptinshi: Caypita huc semanatam eucushag. Willaycagmi yo eucunäpag, ninag. Bueno, ari eucurga eucunquichi, imanashunrag, nishpa ninag. Tsaynö nirirnash eucunanpagna qunag quima tantanlla tsay nunata. Y ninag: Cay ishcaytam viajiquicho micunqui, pero cay huctaga warmiquiman charran micunqui, warmiquitam qunqui cay tantan, ninag. Tsaynash tsay nunaga ari: Bueno, tsay tantallawanpis eucushagmi nir, gracias nir chasquicurcur eucunag marcanta, cuticunag. Cuticuraycarnash änir mallagarnin, qillayllan cantsu, tsay tantanllata jamacurir micucurinag. Micucuraycarnash taririnag nänita, nänitapis ya casi pantacushgana canag 25 años. Tsaynash caypatsurag mas alëru eucüman o caypatsurag eucüman nir taycaptinnash huc nuna yurircunag, tapucunag: Taytay, ¿tal marcaman mayganpatag eucüman mas rasras chärinäpag? ninag. Tsaynash tsay nuna ninag: Caycagpa difícilmi näni, pero caycagpa mas tranquilum eucunqui. Caycagpa mas fácilmi chanqui, pero mas peligrosum caycagpag aywanqui, ninag. Tsaynash alli yarpacachärirna ninag: Mejorga ari difícil cagpa eucushag, nir eucunag. Eucuraycarnash waräninna wiyarinag huc noticiata nänicho. Tsay tal nänipa aywagtash ranchadorcuna wanïcatsiyash huc nunata nigta. Tsayshi yarpärinag: Gracias, Tayta Dios, eucamurqö cay nänipa. Cananchi nogapis ushacärish caycäman cargan, nir eucunag. Eucuraycänag waränin mas waränin, y por fin chärinagna marcanman. Ricärinag marcanta rara jircapita ruricho caycagman. Tsay ricärirnash, mas cercanar, mas cercanar wayintapis ricärishgana. Wayinta ricärirnash, warmintapis ricärish, huc warmi tsaycho purirëcagta y huc nunatawan. Tsay riquëcurnash alläpa shonquncho colerashga. ¿Pitag tagay nuna? ¿Piwantag tagay warmï caycan? nir. Cananmi sí, aywar, manam ni ima ruranäta musyantsu. Cananga ishcantam wanïcatsin, nishpa yarpänag. Tsay yarpärirnash, yarpacachärirnash ya pagasyäcurishgana. Tsaynash quedacushga ampicurcuptin tsay sitiocho. Mejorga quedacushag caycho, waraymi temprano aywashag, yarqushag, nirnin tsay jircallacho quedacushga. Waräninnash ya eucunanpagna ricachacurinag, tsay wayinchoga warminta tsay nunaga nagtsarëcashgana, nagtsaquïcagtana ricärishga. Mas peor shonqun puwashga, mas peor. Canan sí musyamangag, nirnin eucushga. Wayinman cercanarinash ya chärishqa, tacacurishqa, yarqaramushqa warmiqa. Y warmiqa ni reqishqapisnatsu. ¿Pitaq canqui? nishqa. Noqaqa taltaq cä niptin, jutinta niptinraq reqircushqa. Tsaynash warmin ninaq: ¿Cananyaqcu aywacurqunqui jaqiramarnï? ¿Imanirtaq jaqiramar eucurqunqui? Hasta cananyaq ¿ayca tiempunataq pasarqun? nishpa ninaq. Niptinnash: Ajá, noqaqa aywarqö uryapucuqmi, pero canan noqa qamman cuticämü. ¿Y pitaq tsaychö nuna caycan? Cananmi sí musyamanqa nin, nishpa yaycurinaq wayinman, ricaycacharnin, ¿maytaq cuchillupis, maytaq machëtipis? Cananmi sí, nishpa. Tsaynash warmin ninaq: ¿Pitataq, piwantaq ricämarqunqui? ¿Pitaq caychö caycan? Ricämurqö juc nunatawanmi. ¿Pitaq canqa tsay wamraqa? Tsay jovenqa wamrayquim. ¿Manacu yarpanqui qeshyaqta dejamanqayquita? 25 añosyoq tsay joven caycänaq, tsay tsurin. Y tsurinta casi wanïcatsinaq. Tsaychöraqshi qowan tsurinta reqinaq, tsurinpis papäninta reqinaq. Tsaychöraq waqunacurnin, waqarnin, cushicurnin juntacäriyänaq quimancuna 25 watata. Tsay chärïcurnash ya tsaychö cushicurna, tsay patrón ninqanta, tsay juc tantata chäratsinaq. Bueno, cay tantallatam apamurqö nishpa, ishcanta paquirir qorinaq, y tsay tantapa chawpinchöshi caycänaq juc papel, juc papelito. Y tsay papelitosh canman canaq juc cheque. Y tsay chequechöshi nicänaq tsay 25 wata tsay patrón sirvinqanta, aywarnin tsay chequewan bancoman aywar cobracunanpaq. Y tsay chequen aparcurshi, eucurnin qellëta cobracuyänaq. Y tsaywan cawacur qallariyänaq. Taytaycuna, mamaycuna, cay yachaquï yarpacachätsimantsic. Canan cay tiempo imanötaq qowancuna eucuptin warmicuna quedarïcur cayan. A vecesqa janan shonqullachi casacuyanpis, janan shonqullachi cuyanacuyanpis majancunawan, qowan eucuptin, jaqiriptin, wata chärin, mas juc wata chärin, ya tsaychöqa jucna ricapärëcan tsay warmita, tsay engañumanna jeqarcun, tsay warmita qellënin ricapätsin, qellërëcur tsay nunawan cawacun, pununacun, asipan, jucwanpis, jucwanpis cawacun, qowanta qonqarinmi. Pero cay warmiqa manam qonqarqatsu qowanta. 25 años shuyarëcarqan. Igualito nunapis eucurqan, y manam tsay marcachö jucta ricaparqantsu, ni warminarnin juc warmicunaman aywarqantsu, sinoqa shonqunchö yarparëcarqan warminman cuticunanpaq, warminta shonqucushqa caycarqan y cuticurqan warminman y juntacäriyarqan. Ishcancunapis buena voluntad casacushqa cayarqan, mana jaqinacuyänanpaq, hasta wanïraq raquiyänanpaq, Diospa palabranta paycuna musyayarqan. Tsaymi wawqicuna, panicuna, niyaq, majequicunata ama nunca qonqayanquitsu, manaraq caypita aywacuptinqa, cay patsapita aywacuptinqa, majayoq caycanqui hasta wanunqequiyaqmi. Diospa palabranmi nimantsic, Santiago capítulo 4, versículo 7 y 8ta leyiyanqui. Tsaychömi nin: Dios Yayata cäsucuyë. Ama diablo munashqanta rurayëtsu. Ama shonqiquicuna mana alli yarpashqanta rurayëtsu. Alliraq pensacachäriyë imata parlayäniquipaq, imata rurayäniquipaqpis, taytaycuna, mamaycuna. Tsaytam nimantsic Diosnintsic palabran. Sitsun tsay nuna tsay cóleranchö, tsay rabianchö aywaycur, ampipa chaycurnin, punushqa cashqatapis wanïcatsinman carqan ishcanta, wanuratsinman carqan warminta y tsurinta. Pero tsay nuna alliqran yarpacacharqan, quedacurirqanraq yarpacacharnin. Y tsaynömi Dios palabranpis nimantsic, alliraq yarpacachë imatapis parlanëquipaq, ruranëquipaq nimantsic. Taytay, mamay, ama cólerayquichö imaycatapis ruranacunquitsu. Siempre parlayanqui, yarpacachanqui, Diosnintsic palabrantapis wiyanqui, leyinqui, leyita yacharcarqa, yarpacachanqui, porque cólerayquichöqa mana allitam ruraycunquiman, y Diosnintsicqa manam tsayta allim nintsu. Tsaytam canan cay yachaquïchö yachacurirquntsic, taytaycuna, mamaycuna.